Bayar utang. Aku anrau yan, rakot nulak harawat, bagaram ku operasi anrau yan. Ini periksa, hadi buka okan ini. Nah, periksa. Mana naan kurang, kalau aja naan duit kami di. Nuket ya, tapi duduk ya. Ayo, imis kau na tu na. Hei, yang mangat. Ini masih ini. Ini aku ini. Ini baru aku masak lah. Ini masak. Nah, harap mesti masak janji-janji lah. Isa, rueh, telu, epat, lime, enem, pitu, walu, yo, pade punduduk. Nang sa dila, isilong yo, yo narime, yo, kai maharap, yo, lamahui, kai pada. Saat iti, mat kon betarime, long huni nang taking nang tangah. Ya, takut nonton, kan. Nang utang putik, kare di kon, kare dapat sakit, ari urang na. Bayar utang. Aku anrau yan, rakot nulak harawat, bagaram ku operasi anrau yan. Nah. Ini periksa, hadi buka okan ini. Nah, periksa. Atau mana naan kurang, kalau aja naan duit kami di. Nuket ya, tapi duduk ya. Ayo, imis kau na tu na. Hei, yang mangat. Tidak masker, yo, buat masker aja. Itu na, here keluar kau lah. Here, anak opo, here. Here, keluar, keluar. Mapikir na, here, sini kaya. Sasama. Sini kondi. Undang uras. Me jara. Dah, kau ikut lari. Sekali-kali sebagai bagian kon. Kami kayak kono, wulan lewat. Ayo, okat, ayo, okat, okat, ayo, okat. Lihat aku. Ire telu, ire telu, ire. Itulah kawan teman-teman. Ayo, misi. Ire, lagi telu. Ya. Pakai telok, nah. Pakai telok ke kecap. Ya, ya. Ire, umak, ire lah. Oh, dan yang. Ya, ya. Terima iri aja tu. Aku mau makan. Jangan menangis itu. Waktu kami ada wahai mobil, oh, kan tulung. Dulu, kain aja dulu. Yuk, aduh, hai. Jika awe kain, kurang matai. Ayo, ayo, kau, anak kau yang, ini kami perjalanan. Kurang matai, kurang matai, jika awe kain. Iya, main terong. Dapat tahu, boleh. Itu, yuk. Ya, ini kami orang, kami nyuruh, kau tahu lagi, itu ngaduk kami lagi. Gawe jalanan kami, kau jaga. Nah, na diri lain, na tawas na tumar. Diam, diam.